के मदद करी कल से, because अभी तो वीकेंड रहा। कब देख रहा? हाँ। बचा जितना भी हो सके। हम जनता हुआ है, समाज वाला भी। बच गया, लक्की बाबू जो पल्ला रू, हम सुता रहा, हमरा वाइफ रहा, हम दूनो नाती पोता रहा। लोग के बच्चे दबकाए के ले भगा, जो लोग पशु हो गए। सब हिल गए एकदम ना? सब स्ट्रक्चर पूरा। चीज भी सब डैमेज हो, सब खलास। वही ना। हाँ, वही चीज भए रहा, but कमती, कमती रहा। वो तो वैसे भैया, अभी भैया ये घर है? अच्छा, वो बिजमा है घर पर? शीशे की। सब डैमेज हो गया, आगे खलास है। दो जन है सब, घर में। दो जन है, सब, हमें पानी आ जाए तो हम उनके ऊपर खड़े कर।